بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى. أي داع قبلكم في ذا الوجود، صح لا كسرى هنا لقيصرا. ربنا الله. من سواكم في حديث. هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة، على الأيادي الخاطفة، هبت رياح العاصفة، هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة، على الأيادي الخاطفة، واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة، واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة. اليوم ويل من بغى، اليوم ذل من طغى، اليوم ويل من بغى، اليوم ذل من طغى، اليوم يوم الانتقام. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله لطاعته، إن الحنيفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو دعوة غير الله معه. Deerɗaaɓe, hannde boo en ɗon ngondi be darseere hesre to Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala muuyi. Jawmu deftere haa jonta o ɗon wolwana en haa deftere maako wi'eteende Usulu Salaasa. Haa jonta o nastaay asliiji tati ɗi o mahi deftere maako dow muuɗum. Jotta kam o ɗon haa ko mbi'eten mukaddima haa jotta. Hannde boo o wi'ata: "اعلم أرشدك الله لطاعته." O wi'i: "اعلم, anndu." Haa jonta jawmu deftere to o wari, kala darseere nde o fuɗɗirta fuu, o fuɗɗiran be kalimawol ngol ɗo tilimngol, bolwananngol haala anndal. اعلم, anndu, ngam o solla ɓii Aadama ɗaɓɓititgo anndal, o holla boo diina ɗo, ka heɓataako ka faamo sey be janngugo. Ɓii Aadama heɓataa rewa Jawmiraawo, dewal man ngal saaho, Allah ceniiɗo jaɓa ngal, warjo ɓii Aadama hayru dow dewal maajum, sey to ɓii Aadama man o janngi. Kanjum jawmu deftere haa kala darsere nde o wari pat, o fuɗɗiran be kalimawol ngol ɗo, o wi'a: "I'lam, anndu." Ɓaawo o wi'i "I'lam, anndu" man ɗo, o wi'i: "Arshadaka Allahu li ta'atih." O torani ɓii Aadama janngoowo deftere man, tiima nde, o torani ɗum do'a ka ɗo tilimka, kanka wi'ete kaanda. O wi'ata: "Arshadaka Allahu li ta'atih", Allah cenɗo haande her ɗowanaago mo. Hidde ko o wolwane ko o mari haaje be maaɗa, o waɗani ma do'a ka ɗo tilimka, kaanda. Ɗum, deerɗiraaɓe, kala ɓii Aadamaajo julɗo pat o ɗaɓɓitan kaanda. Kanjum haa julde ɗo wakkatiiji ɗuuɗɗi ndeweten Allah, haa kala darnde pat en mbi'an: "Ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin." "Ihdina sirata al-mustaqim", Allah am min ɗon tore, kaandoɗa min, kaandoɗa min bo her ɗatal, ɗatal poocingal, laawol poocingol, laawol ngol moƴƴuɗa dow muuɗum'en. Kamɓe ɓen wi'ete annabo'en, be hulooɓe Allah, be saydiɓe haa laawol Allah. Allah am waɗ min min tokko laawol maajum. Kanjum Jawmiraawo waɗi her kala darnde nde juuleten pat, sey ɓii Aadama o jannga jiido. Haa nder jiido man ɗo kalimawol ngol ɗo tilimngol ɗon, do'a ka ɗo makka, kanka kan wi'ete ɓii Aadama o toro kaanda. Ko wi'ete kaanda bo, kanjum wi'ete Jawmiraawo o holla ɓii Aadama laawol laaɓngol, laawol bo jarangol yottina mo haa aljanna, laawol ngol walaa selgo her muuɗum. Kanjum jawmu deftere haa ɗo, nde o waɗi "I'lam", o wi'ata: "Arshadaka Allahu li ta'atih", Allah cenɗo haande her ɗowanaago mo. Moodiɓɓe diina Islaama ɓe mbi'i, kaanda ɗum, ɗum ɗon sendo geɓe ɗiɗi. Kaanda ɗum mari geɓe ɗiɗi. Allah cenɗo nde wolwani kaanda haa nder Alqur'an, geɓe man ɗe ɗo ɗiɗi pat ɗe garɗe haa nder Alqur'an. Woodi ko ɓe mbi'ata hidayatu dalalati wal irshad. Woodi ko ɓe mbi'ata hidayatu tawfiq, hidaya at-tawfiq. Ɗo geɓe ɗiɗi ɗe, geɓe kaanda. Geɓe man bo fuu Jawmiraawo wolwani ɗe haa nder Alqur'an. Hidayatu dalala wal irshad kam, kanjum wi'ete kaanda ka hollugo goɗɗo, mbolwana goɗɗo, mbi'a mo juulgo ɗo ɗum farilla, suumay ɗum farilla, hijju ɗum farilla, wolwana mo dow tawhidi, reentina mo shirku. Ɗo ɗum yeɓre arande, kayre nden wi'ete hidayatu dalala wal irshad. Kaanda kaandoɗa goɗɗo amma be wolwango mo, holla mo, sonna mo huugo kuugal ɓadinangal mo haa Allah. Ɓe mbi'i yeɓre nde ɗo, kayre nden Jawmiraawo accani annabo'en be tokkiiɓe annabo'en be moodiɓɓe be fukaraaɓe. Kala gooto pat o huwan yeɓre maajum to o janngi. O wolwanan yimɓe, o haando ɓe her laawol Allah, o wolwana ɓe haala Allah, o wolwana ɓe haala tawhidi. Yeɓre nde ɗo, kala annaboojo be kala tokkiiɗo annaboojo, jannguɗo moodibbo pat, o wonan haa yeɓre maajum. Allah cenɗo o accani nde ɓii Aadama waawan waɗa yeɓre maajum. Yeɓre ɗiɗaɓre bo, bana mbi'ɗen, woodi ko wi'ete hidayatu tawfiq, kaanda ka foondugo. Ɗo kam Allah on mari yeɓre maajum. Ko woni dow annabo'en be tokkiiɓe annabo'en kam wolwana yimɓe, wanginana yimɓe goonga. Amma haandaago yimɓe yaha tokkina ɓe laawol goonga man kam, ɗo man kam Allah mari ɗum. Geɓe man ɗiɗi pat Allah wolwani ɗe haa nder Alqur'an. Hidayatu dalala wal irshad, kaanda accanaaka annabo'en be tokkiiɓe annabo'en, ɓe mbaawan ɓe ngaɗa ɗum, ɓe mbolwana yimɓe. Ɗo Allah wolwani ɗum haa ragare suratu Shura. Jawmiraawo wi'ata: "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Allah cenɗo o ɗon wolwana annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o wi'ata: "Ya Muhammadu, an o a ɗon haando her ɗatal poocingal." Moodiɓɓe mbi'i, hidaya ka Jawmiraawo wolwani haa ɗo, "Innaka latahdi", yeɓre nde Jawmiraawo wolwani haa ɗo ɗo, yeɓre arande, kayre wi'ete hidayatu ad-dalala wal irshad. Kaanda ka ɓii Aadama o daro o wolwana yimɓe. Amma yeɓre ɗiɗaɓre nde mbi'ɗen hidayatu tawfiq, foonda goɗɗo, haando mo, holla mo laawol goonga man, o tokko ɗo, tokkingo mo goonga man kam Allah mari ɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, nde bappaanyo maako Abu Talib kanum man ɗo wari maayan, wari ihtidar, annabiijo haɓdi be maako, wi'a mo: "Ya bappa am, wi' kalimawol la ilaha illallah, mi settane be kalimawol man ɗo yeeso Allah." Annabiijo ɗon haɓa be maako, e non o ɗo Abu Jahal, ko nanndi e maɓɓe be heeferɓe Makka bo, ɗon mbi'a mo: "An ɗo kam a maayan dow tana diina Abdul Muttalib, ni non non derkeejo o ɗo ngam waddani ma diina ka ɗo, nguura dow maaka duuɓi, nden ngurtoɗa acca diina maajum?" Annabiijo wolwana mo, ɓe bo mbolwana mo. Haa ragare maajum o wi'i: "Ala millati Abdul Muttalib." O maayi dow diina Abdul Muttalib, kanjum wi'ete rewgo labbi. Annabiijo sunori be maajum, ɗum suni annabiijo. Jawmiraawo jippini aayaaje, aaya man kan wi'ata: "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." Ya Muhammadu, an a haandataako mo muuyiɗa haandaago, amma Allah on haandoto mo o muuyi haandaago. Moodiɓɓe mbi'i kaanda ka Allah wolwani haa aaya ka ɗo, kanka kan wi'ete hidayatu tawfiq. Kaanda ka foondugo goɗɗo tokko ɗo ka, Allah mari ɗum. Amma wolwango yimɓe, finditina yimɓe, ɗum man kam ɗum accanaaɗum annabo'en, ɗum accanaaɗum tokkiiɓe annabo'en, warɓe ɓaawo annabo'en, ɓe mbolwan, ɓe pinditina yimɓe. Amma tokkingo yimɓe laawol goonga kam, ɗum kam walaa marɗo ɗum, sey Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum jawmu deftere o wolwani haala kaanda haa ɗo. Deerɗiraaɓe julɓe, kala wakkatiyel pat, ɓii Aadama sey o toro Jawmiraawo haando mo her laawol ngol goonga, e o tororo ɗum bo be ɓernde yankiniinde, be hakkiilo bo wondugo be Jawmiraawo o woytata. Ɗuuɗɗum en ɗon njuula toroɗen Allah: "Ihdina siratal mustaqim." Allah am haanda min ɗatal, ɗatal bo poocingal. Amma ɓerɗe yimɓe ngonata dow laawol kanda man. Moodiɓɓe mbi, haa ɗo man foti wakkati yimɓe man ɓe toroto, haa ndego man ɗo ɓe toraaki Jawmiraawo be ɓernde, ɓernde marnde yankugo. Kanjum ɓii Aadama o toro Allah kanda kala nde o juuli pat, kala nde o ferwi fuu. Kanjum ɓii Aadama o wi'a: "Allah am, yi'nam goonga, riskam tokkaago goonga. Allah am, yi'nam fewre, e riskam bo luncitaago fewre." Kala wakkatiyel pat ɓii Aadama o toro Allah tabitirgo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake kala wakkatiyel pat o ɗo toro ɗum, deerɗaaɓe: "Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala ta'atik." Ya Allah am, gaylitoowo ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama'en, waylita ɗe. Wari haa hadis, ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama'en ɗon hakkunde kooli Jawmiraawo. O waylita ɓerɗe man to o muuyi waylititgo ɗe. Annabiijo ɗo toro Allah: Allah am, gaylitoowo ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama'en firlita ɗe, Allah am, thabbit qulubana ala ta'atik. Tabitin ɓerɗe amin dow ɗowanaago ma. Annabiijo ma ɗo toro ɗum, o seeday o ɗo toro ɗum haa o maayna, enen en ɓuran margo haaje maajum. Ngam ɓii Aadama to o handaama ɗatal ɓoocingal, o handaama ɗowanaago Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o tinake her duniya be her alaahira. O lattake o ɓii Aadamaajo gaaɓɗo, sakko ma to ɗum lattake haa ragare zamanu. Ngam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o kolluɗo haa hadiiseeji ɗuuɗɗi, haa ragare zamanu ɗo, diinaaji feere-feere mbangoyan. Wakkatiyel man ɗo ɓii Aadama o ɓurata margo haaje toraago kanda. O toro Jawmiraawo hando mo, wartira mo dow laawol ngol goonga. E non to o laatake o yeddan Allah, o toro Allah ceniiɗo hoynana mo dow kuugal ngal o huuwata ngal ɗo, wartira mo dow kanda, dow ɗatal ɓoocingal. Ngam Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o yewti haa nder deftere maako teddunde, o wolwani en haala kanda, o wi'ata: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili." Allah ceniiɗo wi'ata Annabiijo wi'a yimɓe: "Ndaa ɗo woni ɗatal am. Laawol Allah kam ɓoocingol, ngol lelaaki." Jawmiraawo wi'i yimɓe tokko laawol man, ta tokko laabi, sakko ma laabi kanji man ɗi erna ɓiɓɓe Aadama. Kanjum jawmu deftere o wolwi haa ɗo, o i'lam, anndu, arshadaka Allahu, Allah hande li ta'atihi, haa ɗowanaago mo. Kalimawol man ɗo ngol famɗaayi. Ɓii Aadama foti o wi'a: ɗume haaje waddugo do'a man? A'a, do'a man ɗo ka makka, deerɗaawo. Ngam to a handaama haa ɗatal ɓoocingal, haa ɗowanaago Allah kam, an on wi'ete ɓii Aadamaajo tiniiɗo e mballitoro-ɗaa be do'a bo. Allah ceniiɗo tabitine dow ɗowanaago Allah haa njaha ngiidoya be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ngam ɓii Aadama kanum to ɗon wuura haa ngeendam ɗam duniya ɗo, wala yaakeeji ɗi njalata mo. Yaakeeji goɗɗi, caɗeele goɗɗe njalan mo. Jarribooje goɗɗe njalan mo. Ɗum pat Jawmiraawo jippinta ɗum. Sey ɓii Aadama wallitoro be do'a luttugo dow ɗatal ɓoocingal. Ko to woodi jarribooje goɗɗe ngari jippi dow maako bo, Allah tabitina mo dow kanda ka o woni man, ta o sotta kanko man, kosngal maako tasta, o sotta dow laawol ɓoocingol man ɗo. Kanjum ɓii Aadama kanko man o toro kanda. En ɗo toro Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, kanko man o riska en toraago kanda maajum, e o riska en tokkaago sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jawmu deftere nde o waddi ɗo man o wi'ata: "Innal hanifiyyata millatu Ibrahim." Innal hanifiyyata, anndu diina miiliika. Moodiɓɓe mbi ko woni hanifiyya, huwal maylu anish shirk. Kanjum wi'ete ɓii Aadama o miilo o acca shirku, kanjum wi'ete hanifiyya. Ɓe mbi'a fulan hanif. Ko woni maana hanif man ɗo, ɓii Aadama miiliiɗo acci huunde. Hanafa anit tariq, to goɗɗo o ɗo yaha laawol, o miilake, ɓe mbi'an haa luga arabiya hanafa, o miilake o acci laawol. Ko jawmu deftere nufi haa ɗo, deerɗaaɓe, hanifiyya ɗo ɗum innde diina. Ko woni hanifiyya ɗo? Diina kam miili ka acci shirku, bi maana ka ɗon yaha, ka yaali haa laawol maaka ɗo, ka tawi ko wi'ete hawtango Allah. Ka luuti hawtango Allah man, ka sotti dow laawol man, ka tokki ɗatal ɓoocingal. Kanjum haa ɗo wi'ata innal hanifiyyata, diina miiliika, miiliika accani hawtango Allah. Jawmiraawo wi'ata haa nder deftere maako teddunde: "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan." Jawmiraawo wolwanan annabi Ibrahim alayhi salam. Jawmu deftere wi'ata haa ɗo, anndu diina miiliika accini hawtango Allah, millatu Ibrahim, ɗum diina annabi Ibrahim. Maana naa ɗum diina Annabiijo tan, naa ɗum diina ngaddaaka kesa. Accugo hawtango Allah ɗo diga zaman annabi Ibrahim ɗum ɗon. Diga zaman annabi Nuhu ɗum ɗon. Annabo'en saaliiɓe ɗo pat dow ɗon ɓe ewni yimɓe maɓɓe. Jawmiraawo nde o wari o wolwanan annabi Ibrahim, o wi'i: "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin." Jawmiraawo wi'i annabi Ibrahima o, o laatake o ummaatoore. Moodiɓɓe fassirooɓe deftere Allah, nde ɓe ngari e mbolwanan aaya ka ɗo, ɓe mbi: e noy goɗɗo gooto bo o lattorto ummaatoore? O goɗɗo gooto, amma Jawmiraawo wolwiri dow kanko man o umma. O ummaatoore. Ɓe mbi haa ɗo man ko waɗi Jawmiraawo wolwiri dow ummaatoore, ngam jogaago maako goonga, ewnaago maako her laawol goonga. Ɓaawo to o ewnake her laawol goonga man bo woodi yimɓe tokkoto mo, e kanko man feere maako man jogaago maako goonga man ɗo o he'i o latto ummaatoore. Ngam o annaboojo Allah. Kanjum Jawmiraawo wi annabi Ibrahim o ummaatoore. E ɓaawo ummaatoore man ɗo qaanitan lillah, o ɗisaniiɗo umrooji Allah. Ko Allah umri mo ɗo, o ɗisaniiɗo umrooji Allah. O ɗowaniiɗo Allah, o dewoowo Allah. Nde Jawmiraawo wolwani man ɗo, o wi hanifan. Ka jawmu deftere wolwani go, aaya ka ɗo ɗon yaada be maajum. Hanifan ɗo annabi Ibrahim man o miiliiɗo, o accani hawtango Allah ni kam. Haa jawmu deftere o wi, "Innal hanifiyyata millatu Ibrahim." Diina miili ka accani hawtango Allah ɗo ɗum diina annabi Ibrahim, na ɗum ra'ayu maako o watti ɗum. Haa aaya ka ɗo o hooci ɗum. Allah nde o wolwani annabi Ibrahim, o wi annabi Ibrahim o laatake o ummaatoore, o kuloowo Allah, o ɗowaniiɗo Allah, nder sifaaji maako hanifan. O miiliiɗo, o accani hawtango Allah. Jawmiraawo fassiri kadi bo ɗume woni hanifan man, o wi, "Walam yaku minal mushrikin." Annabi Ibrahim o laataaki nder mushriki'en hawtanooɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Qissaaji ɗuuɗɗi Allah ceniiɗo wolwani en qissa annabi Ibrahim haa nder Alqur'an. Nder qissaaji annabi Ibrahim man ko doggi hakkunde maako be baabiraawo maako. Baabiraawo annabi Ibrahima bi'eteeɗo Azara o ɗo, o laatake kanko man ko wi'ete kuugal maako rewgo labbi. E rewgo lawru bo kanjum wi'ete hawtango Allah. Ɓii Aadama o firlitana dewal walaa garanteeɗo ngal sey Allah, o waɗana ngal tana Allah. Annabi Ibrahim nde o yi'i ni nda baabiraawo maako woni dow muuɗum ɗo, o yerdaaki baabiraawo man maaya dow maajum, yaha hawroya be Allah dow banni man sakko Jawmiraawo yaŋgita mo, nastina mo yiite. O wolwani baabiraawo man, o waɗani ɗum nasihaaji. Bana wari haa suuratu Maryam, annabi Ibrahim o wolwani baabiraawo man, "Ya abati la ta'budi shaytan, inna shaytana kana lil insan. Ya baabiraawo am, taa rew shayɗan, ngam shayɗan ngel ɗo ngel laatake kangel man ɗo ngel konne'en yimɓe, e ngel laatake ngel heɗniɗiraaɓe yimɓe, hawtanooɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala." O waɗani baabiraawo man nasihaaji ɗuuɗɗi. Nde o timmina nasihaaji man, baabiraawo man wi'ata mo, "Ya Ibrahim, ko ngadduɗa ɗum ɗo ɗo, ɗum diina kesa. Diina man ɗo o tokkataako ka. Sotta les am, accam dow ko kuuwanmi." Ɓaawo man o wi'ata baabiraawo man, "Mi waddani ma goonga, mi wolwani ma dow goonga, mi yiɗi haa mi wartire dow tawhiidi, an man a sali wartugo. Min man mi barriɗinake her ma be ko ndewata fuu." Kanjum jawmu deftere o wolwi har ɗo, qissa annabi Ibrahim ngaɗka hakkunde mum be baabiraawo. Qissa annabi Ibrahim ngaɗka hakkunde muuɗum be Namrudu, bana Jawmiraawo wolwani haa Suratul Baqara. Annabi Ibrahim nde wari wolwani mo haala Allah, ewni mo haa tawhiidi, o ɗon aƴano kanko wi'ete Allah. Yimɓe ɗon ndewa mo ɗo. Annabi Ibrahim wi'ata mo, "Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit." Jawmam kam, kanum on wi'ete yeeɗitinta, kanum wi'ete maaynata. O wi'ata, "Ana uhyi wa umiit." Min bo mi yeeɗitinan, mi maaynan. Ɓe mbi'i har ɗon man ɗo o wurtini yimɓe ɗiɗo, woodi yimɓe o maɓɓuno. O mbari gooto, o acci gooto. Bi maana o mbari oɗo, o yeeɗitini oɗo. Annabi Ibrahim wi'ata mo, "Fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriq, fa'ti biha min al maghrib." Allah mo ndewanmi oɗo, o ɗon wadda naange gal fuunaange, an bo waddu nge ma kudnaange gal hiirnaange. Jawmiraawo wi, "Fa buhita alladhi kafar." Geddo Allah keefeero o wembi, o waawaay ko o waɗa haa to kam, o heɓino dabare. Amma Allah ɗon wadda naange gal fuunaange, an bo fuɗnu nge ma gal hiirnaange, o waawata o waɗa ɗum. Ɗo bo ko doggi hakkunde annabi Ibrahim be Namrudu. Annabi Ibrahim ewni mo her rewgo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o acca rewgo ko luuti Allah. Bi maana rububinkaaku ngu o aƴata kanko wi'ete Allah, yimɓe ndewa mo, ngartana mo ɗo, o acca ɗum, deweteeɗo kam kanum wi'ete Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nder maajum, aayaaje ɗe Jawmiraawo wolwani haa nder Suratul An'am. Annabi Ibrahim nde o wolwani yimɓe maako, o wolwani ɓe dow haala tawhiidi man, ɓe njaɓaay. O huutiniri ko wi'ete adilla aqliyya, dalilaaji ɗi hakkilo, deydey ko daasata yimɓe man, ɓe ngarta haa rewgo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Jawmiraawo wi'ata nde jemma jengi, annabi Ibrahim kanum man tijji gal asama, laari koode. O wi'ata, "Haadha Rabbi." Ɗo wi'ete Jawmiraawo am min bo. Na onon kam on woodi ko ndewoton? Min bo nda Jawmiraawo am. Jawmiraawo wi'ata, "Falamma afala," nde koode man ɗo ɗe njanoyi, ɗe cotti haa ɗe ngoni, haa o laaranno ɗe, o wi, "La uhibbul afilin." Mi yiɗa huunde ni nde wona haa nokkuure nde sotta nde yanoya kam, nde he'aay nde laato nde Jawmiraawo. "Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi." Nde o laari lewru wangoy, jemma waɗi, kadi bo wi'ata, "Hannde kam nda Jawmiraawo am. Keenya kam nda oya, kanum sotti, mi rewata ɗum. Amma nda o woni Jawmiraawo." Nde lewru man ndu sottoyi haa asama, o wi'ata yimɓe am, min kam mi rewata huunde nde hanndataako yam kam. Nde waawata nde hanndo yam her ɗatal ɓoocingal, mi rewata huunde maajum. Jawmiraawo wi'ata, "Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar." Nde fajiri weetoyi, o laari naange, o wi'ata, "Ah, hannde kam nda mi yii Jawmiraawo am, Jawmiraawo am ɓurdanɗo mawnugo bo." Hoorre kam na ŋakkan lewru, lewru bo ŋakkan naange. E ko ndewoton ɗo pat naange ɓuran ɗum, ngam naange hokkata en ko ngi'eten ɗo pat. Nde naange man mutoyi, o wi'ata yimɓe am, mi barriɗinake her ko ndewoton, e kala kuuje ɗe ɗo pat mi barriɗinake her maaje, ngam ɗe mbaawata kanje man ɗe nafa ko'e maaje, ɗe mbaawata ɗe torra ko'e maaje, sakko ma haa ɗe nafa ɓiɓɓe Aadama'en, sakko haa ɗe torra ɓiɓɓe Aadama'en. Min kam, e anndon bo kala ko ndewoton gaay Allah ɗo pat mi hulata ɗum. Kuuje ɗe ndewoton way labbi, naange, ko nanndi e maajum ɗo, ngaɗe ko ngiɗɗon be maajum pat mi hulata ɗum, walaa ko ɗum waawata waɗgo yam, ɗum nafata yam, ɗum torrata yam. Derɗaaɓe, aaya ka ɗo man ɗo ka luttan diga zaman Annabi Ibrahim e ka haa zaman Annabiijo, haa zaman men jotta bo pat. Ɓii Aadama kanum man ta hula tana Allah. Ɗum ɓii Aadama, ɗum leggal, ɗum hayre, no ɗum laati pat ɗo, ta ɓii Aadama hula tana Allah kam, ngam ɗum waawataa ɗum torra goɗɗo. Ɗum waawataa bo ɗum nafa goɗɗo. Ngam non Annabi Ibrahim wi'ata, wi'i yimɓe mum. Nde o wolwani ɓe haala Allah, ɓe cali jaɓgo, o holli ɓe daliilaaji ɗiɗo pat ɓe cali jaɓgo, o wi'ata ɓe, mi waawataa min kam mi hula ko ndewoton, ko kawtanton Allah. Ngam no kuliranmi huunde man, kayre man nde waawataa nde torra ɓii Aadama, nde waawataa kayre man nde nafa ɓii Aadama. Jawmiraawo wi'ata kadi bo haa wolwango kalimawol hanifan, miilaago acca shirku man ɗo, Jawmiraawo wi'ata, "Summa awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan." Min ngahi her maaɗa, ya Muhammadu, tokkoɗa diina Annabi Ibrahim, diina bo miiliika accani hawtango Allah. Diina man ɗo kanka kan wi'ete ɓii Aadama o rewa Allah. Kala dewal ngal o waɗata bo o waɗana ngal Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ta o hawtana Allah ko ɗume. Diina Annabi Ibrahim ka ɗo, derɗaaɓe, waajibi dow kala ɓii Aadama pat o annda ka. Ngam ɗum kanka wi'ete diina Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asli maaka ɗo gootum, ɗum diina mahiika dow tawhiidi. Ngam ɓii Aadama he'ataa o annda o nanani non, malla kanko man o fini o tawi o juulɗo non, o ɗon lenciti haa diina Islaama non, kanjum man ɗum he'ataa, sey ɓii Aadama o annda ɗum kay wi'ete diina Islam man. Ɗum diina kan ɓoocika dow laawol Allah. Ɗum diina kan ka hawtango Allah walaa har muuɗum. To ɓii Aadama yiditorto, Allah o yiditorto. O waɗan do'a, Allah o waɗanta do'a. E non kala kuuɗe ɗe o huuwata ɗo pat Allah o waɗanta ɗe, o firlitantaa ɗe tana Allah. O yahataa o toroyo ɓii Aadama bana maako waɗana mo haaje, ngam walaa kumtoowo haaje sey Allah. Ɓii Aadama man fotan o maayɗo, o geeto fuu dagataako toroɗa mo. E to o laatake kanko man o maayɗo ma tulli hallugo kadi. Ngam haa nokkuure o woni nder hawriire maako ɗo, kanko on ɓurata margo haaje her meeɗen diina enen. Naa enen marata haaje haa maayɗo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata, ɗuuɗɗine yillaago kawriije. Ngam yillaago kawriije ɗo kanjum man ɗum siftinoran on al'aakira. Ni kam, yillaago kawriije ɗo kanjum man ɓii Aadama yillo, ngam o siftora al'aakira, ɗum waɗana mo waazu. O yillo kawriije ngam o waɗana yimɓe waaliiɓe haa gidamutu man ɗo do'a. Naa o yillo kawriije ngam o rewa yimɓe waaliiɓe haa kawriije man. Naa o yillo kawriije ngam o ɗaɓɓitira yimɓe wonɓe haa kawriije man ɗon kumtana mo haaje maako. Ɗum man kam fuu ɗum dagataako, ngam diina Annabi Ibrahim be diina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗum diina ka tawhiidi, naa ɗum diina hawtango Allah, ɗum diina ɓoocika, ɗum diina laaɓka. Amma soynde faamgo diina man nde woni haa juulɓe, diina yimɓe janngataa diina Islam man paama ka ɗo, yimɓe kanum en man ngaɗi inhiraf, ko wi'ete selgo, acca laawol ngol goonga. Ko jaahilaare nde sankiti haa yimɓe haa warti jotta kam heeferɓe tana juulɓe, ɓe ngonaay nder diina Islaama ɗo, warti juulɓe ɓen ɗo kaɗa ɓe nastugo Islam. Juulɓe ɓen ɗo kaɗa ɓe silmugo, ɗo kaɗa ɓe silmugo ɗo be kuuɗe muuɗum. Ngam to a ƴami ɓe ɗume waɗi on cilmataa, ngam ɓe ɗo paami Islam ɗo ɗum diina pratique. Pratique ɗo non woni asli, ko woni pratique haa diina Islaama ɗo, ndewa Allah, cuumoɗa, kijja, e non naafa, ndokka sadaka, ɗo woni pratique haa Islam kam. Amma kalimawol pratique man ɗo, ɓe ɗo paamri ngol ɓii Aadama o pratique ɗo, o mara mallumjo maako ɗon, to ɗum kaaɗo, to ɗum juulɗo, ko nanndi e maajum huuwana mo. Malla bo o hirsana tana Allah, o doggitira tana Allah. To o woodi haaje kanko man huunde kazaare, o doggitirtaa nde Allah. To woodi ko waadi mo be waane, o yaha o siiro ɗum. Malla waane man ɗo, kanum man ɗo, ɓe ɗo keddi haa luumo, butikji maɓɓe ɗo keddi. Kanum man filan, o filataa, o yaha mallum'en kuuwana mo, buude'en kuuwana mo goɗɗo man. Warta kanum man nafataa. Kanjum heeferɓe ɓe ngonaay nder Islam ɗo, ɓe ɗo paami ɗo woni Islam. Ko woni Islam kam kuuwa goɗɗo, laatoɗa buudejo. Ko woni Islam, an man kuuda be mallum'en. Ko woni Islam, kirsana tana Allah. Ko woni Islam, giditoroɗa tana Allah. Ɓe ɗo paami banni woni Islam. Kamɓe bo non ɓe ngoni. Kanjum ɓe mbi'a ɗo kan walaa ko sendi Islam man be amin. Haa min ngoni man bo minin bo min ngoodi kuuɗe irin ɗeɗo man. Ɗume haaje min nastata Islam? Derɗaaɓe, ta en mbonno Silaama. Ngam to yimɓe mbonni Islaama ɗo, zunuuba man ɗo ka haaɗataa dow goɗɗo bonnuɗo tan. Ka mooɓan ummatoore pat, ngam ummatoore ɗon haɗira yimɓe ɓe ngonaay nder Islam nastugo Islam be irin gikkuuji ɗiɗo. Kanjum diina Annabi Ibrahim kaɗo ɗo, yimɓe njannga ka, paama ka. Ɗum kay wi'ete diina Annabi Ibrahim, o wi ɗum diina kan miiliika accani hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kalimawol haa ɗo o waddi milla, ngam o wi innal hanifiyata milla. Milla ɗo ko woni maana muuɗum diina. Diina ɗon mari inɗe jur. Diina ɗon mari inɗe jur. Diina ɓe mbi'an ɗum addin, bana mbi'eten ɗum be Fulfulde, en mbi'an ɗum diina. Diina ɓe mbi'an ɗum milla, ɗo bo nder inɗe diina. A foti mbi'a millatu Ibrahim, foti mbi'a diinu Ibrahim, ɗo pat nder inɗe diina. Nder inɗe diina kadi bo woodi ko mbi'ata nihla. Nihla bo nder inɗe diina. Foti mbi'a nihla fulan. Nder inɗe diina, ni kam diina ɗon mari inɗe jur. A wi'an diina addin, a wi'an diina man ɗo milla, a wi'an diina man nihla, bana ngadduɗen e kalimawol diina man hoore muɗum ngol ɗo bo, ngol ɗon mari maanaaji jur. Naa diina ɗo kanjum man ɗum diin tan. Diin ɓe ɗon mbi'a ɗum barjeeki. Maana man waran dow warjaago, naa dow diina tan. Bana Jawmiraawo wi'ata, "Maliki yawmiddin." Marɗo nyalaade barjeeki. Diina haa ɗo wonaay maana muɗum diina ka annduɗen ka ndewreten Allah. Diina kadi bo ɗon wara maana mum dow al-Islam. Islam pat ɗum diina. Ni kam kalimawol milla ɗo, maana maagol diin. Ko luuti milla man bo woodi ko wi'ete nihla. Woodi ko wi'ete addin man. Woodi ko wi'ete al-Islam. Ɗo pat nder inɗe diina. Kanjum haa ɗo jawmu deftere o waddi, o huutiniri kalimawol ngol ɗo, taa goɗɗo wi'a sey diin man tan kanjum wi'ete kalima huutinirte haa diina. O wi'i diina miili ka accani hawtango Allah ɗo ɗum diina Annabi Ibrahim. Diina Annabi Ibrahim man ka ɗo, kanka kam wi'ete an ta'budallaha wahdahu mukhlisan lahu ddin. An ta'budallaha, no ndewa Allah, ndewa Allah bo wahdahu, feere maako. Allah ndewa ɗum feere muɗum, mukhlisan lahu ddin, alhaali maaɗa a laɓɓinanoowo Allah man diina. Ni kam rewgo Allah tan bo he'ata. To haa dewal man ngal laato ngal cahiingal, sey ngal mara ikhlas, kanjum wi'ete ɓii Adama o laɓɓina anniya haa dewal maako. O waɗata riya haa dewal man, o waɗata sum'a, bi maana o rewata Allah ɗo ngam haa ɓe mana mo. O rewata Allah ngam haa ɓe nana mo. O rewata Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ngam o lollira be dewal man. Ɗi ɗo pat taa ɗi ngona haa anniya maako, kanjum woni ikhlas. Ɓii Adama o mara anniya, anniya bo laaɓka haa dewal. Jawmiraawo wi'ata haa nder deftere maako, "Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin." Walaa ko ɓiɓɓe Adama'en ɓe umra haa rewgo Allah ɗo, sey ɓe ndewa Allah, ɓe ndewa Allah bo alhaali maɓɓe ɓe laɓɓinanooɓe Jawmiraawo diina. Dewal man ngal sahataako, sey ɓii Adama o mara ikhlas haa dewal maako. Ko woni ikhlas bo, kanjum wi'ete ɓii Adama o ayna Jawmiraawo daaranɗo mo, taa o ayna ɓiɓɓe Adama'en haa dewal maako. Bi maana dewal ngal o huwata ngal ɗo, yimɓe ɗon ngi'a mo, ngi'ata mo fuu fotanan mo haa dewal maako. To o laatake non o wa'i kam, ikhlas ɗon haa dewal maako. Kala ko moy pat o hoo'a qa'ida nga moodiɓɓe Islam ndokki ka ɗo. Qa'ida man to non woni haa dewal maako, o ɗon mari ikhlas. Misaalu deerɗiraaɓe, juulde nde ɓii Adama juulata nde ɗo, o ƴamto hoore maako. To o ɗon nder suudu maako, feere maako, nder nyiɓre ɗo kam, ba o juuldata yeeso yimɓe be o juuldata nder suudu ɗo kam fuu fotan kalkal. To o ƴamtake hoore maako, jawaabu man haa maako ton o jaaboto, o tawi ɗum fotan ɗo kam o woodi ikhlas haa dewal maako. Haa suudu maako no o juuldata, haa suudu maako be no o juuldata yeeso yimɓe pat fotan, ɗo kam o woodi ikhlas haa juulde. Amma to o laatake, o wiccitake feere maako, o hawan juulde man non, amma to o wari yeeso yimɓe, o ɓoocan juulde man, o kam o walaa ikhlas haa dewal maako. Misaalu ngoɗnga fahin, sadaka ka ɓii Adama hokkata. Sadaka man ɗo kam, yimɓe ɗon be yimɓe ngalaa ɗon fuu ɗum fotanan mo. Non o hokkirta sadaka man na, walli to yimɓe ɗon kam sadaka man no o hokkirta yeeso yimɓe ɗo feere be to o wirnake. To yimɓe ɗon kam, to goɗɗo wari ƴami mo, min kam hannde ɗo mi walgude, goɗɗo talakaajo, kanjum man ɗo waawata sefna nyaama. To yimɓe ɗon ma o itta ceede ɗuuɗɗe o hokka ɗum. Bal ma o hokkata goɗɗo huunde man ɗo sey to wari tawdi mo be yimɓe. Amma to kanjum man ɓe ɗiɗo non wari ƴami mo, o itta ceede pamare o hokka ɗum bustuɗe, malla bo kanjum man o hokkata ɗum sam. O wi'a ɗum war jango fajiri. War jango fajiri ɗo naa maana man ngam haa o taskitinana on ceede la, ngam on man wara tawa mo o ɗon jooɗi be faada maako, wara ƴama mo, o itta o hokka. O kam walaa baraaji haa dewal maako. Oo ɗo walaa ikhlas. Ko woni ikhlas kam, yeeso yimɓe o hokkan sadaka man, e to o wirnake bo non o hokkirta sadaka man. Dewal ɗo, deerɗaaɓe, kala nde ɓii Adama o wirni dewal maako man, nden ngal ɓurata jaɓeego haa Allah. Amma to o laatake dewal man ɗo o huwa ngal, o yewta yimɓe, o huwa ngal, o waja, o kam o walaa baraaji ko peetel haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum jawmu deftere o wi'i ko wi'ete diina Annabi Ibrahim, miili ka accani hawtango Allah ɗo, kanjum wi'ete ɓii Adama o rewa Allah feere muɗum tan. Ɓiɓɓe Adama'en ɗon ngi'a mo, ngi'ata mo fuu fotanan mo. To o rewi Allah feere muɗum man, o laɓɓinana Jawmiraawo dewal. Jawmiraawo wi'ata, "Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, fitrata Allahi allati fatara an-nasa alayha." Jawmiraawo o wi'ata, "Ɓoocu yeeso ma ngam Allah, ɓooca yeeso ma ngam Allah. Diina Allah ɗo ngaɗa ka ngam Allah." E ngaɗa an man ɗo hanifan, a miiliiɗo, accanɗa hawtango Allah. Ngam tawhidi ɗum, ɗum fitra ka Jawmiraawo tagiri ɓiɓɓe Adama'en dow tawhid. Kanjum to a wari a wolwani yimɓe haala tawhid, ɓerɗe ɓiɓɓe Adama en pinta, ngam kanjum woni goonga asli. Shirku kam ɗum shay'un tari, ɗum huunde warnde ukki. Hawtango Allah, sela, acca laawol Allah ɗo, ɗum huunde ukkinde non. Amma ko wiyete asli haa ɓerɗe ɓiɓɓe Adama en ɗum tawhid. Kanjum Jawmiraawo tagiri ɓiɓɓe Adama en. Kanjum Allah o wi haa aya ka ɗo, "Fitrata Allahi allati fatara annasa alayha." Tawhidi ɗo ɗum fitra, ɗum huunde nde Allah tagiri ɓiɓɓe Adama en dow muɗum. Rewgo Allah, woɗitina Allah ɗo, dow maajum Allah tagi ɓiɓɓe Adama en. Amma ɓiɓɓe Adama en kanum man nde ngari haa duniya ɗo, njooɗi haa duniya man, kuuje jur mbattiɗini dow ɓiɓɓe Adama en, ɓe kawtani Allah. Kanjum wari haa hadisewol qudusi, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wiyata, "Khalaqtu ibadi hunafa." Mi tagi jeyaaɓe am ɗo, ɓe miiliɓe, ɓe accani hawtango Allah. Asli maɓɓe ɓe tagaama dow laawol laamgol, dow tawhidi. "Fajtalathum shayatin." Sheyɗanuuji ngari miilini ɓe, cottini ɓe dow laawol ngol laamgol tawhidi go, kanum en man miilini ɓe, kanum en man ɗo ngartiri ɓe dow hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum derraaɓe, ɓii Adama o lorto, o ƴamto hoore maako. O ɗon andi diina Annabi Ibrahim na? O ɗon andi diina Annabiijo Muhammadu na? To o andi diina Annabi Ibrahim man ka ɗo kam, kanko man ɗo o ɗo huutinira diina man na? To ɗiɗo man ɗiɗi kanji man ɗi kawti, o andi diina Annabi Ibrahim man, o faami ka. Kanjum wiyete ɓii Adama o rewa Allah, ta o hawtana Allah. E non kuuɗe maako bo ngoni na? To o wari o rewan Allah man ɗo kam, kuuɗe ɗe o huwata bo Allah tan o waɗanta na? To ɗum ɗo man ɗum hawti haa dewal maako, o tiinake, o anda bo Jawmiraawo kanum man warjoto. Fitinaaji ngaɗɗi ɗiɗo pat derraaɓe haa ummaatoore, fitinaaji feere feere. Allah cenɗo jarribo en be nyawuuji. Allah jarribo en be woodaaji. Allah jarribo en be ɓillaaji. Ɗum ɗo pat ko waɗi ɗum ɗo, soynde faamgo diina Annabi Ibrahim, soynde huutinirgo diina Annabi Ibrahim, soynde huutinirgo diina Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓillaaji ɗi ngonduɗen haa luuɓe meeɗen, ɓillaaji ɗi ngonduɗen haa nder gure meeɗen, ɗum ɗo pat ko waɗi ɗum ɗo, ngam soynde faamgo diina Annabi Ibrahim man huutinira ka ɗo, kanjum ɗum waddata ɓillaaji man. Yimɓe cinka kanum en man pilataa haa nder luuɓe. Yimɓe cinka woodaaji. Ɗo man ɗo to en lortake en ngaddan misaaluuji ɗo, en tawan soynde faamgo diina Annabi Ibrahim, soynde huutinirgo diina Annabi Ibrahim ɗo, kanjum waɗi yimɓe man ngalaa barkaaji haa filuuji man. Nder misaaluuji man ɗo, derraaɓe, goɗɗo kanko man o sinka o filataa, filu maako ɗo yaataa yeeso, yimɓe ngara njooɗo luumo ni non, mbeeta, cankito. Ɗum ɗo man ɗo ko waɗi ɗum, o liŋataa hoore maako. Hidde o wara luumo ɗo, en ɗon ngadda tum, woodi mallumjo maako o jo'ini buudeejo, kanum o yaata haa muɗum. Sey to hokki mo huunde ayiniinde kazaare nde ɗo. To moccan haa ndiyam, to noy fuu hokka mo o yara. Hidde ko wara luumo, wi'a waɗani mo do'a. Noy pildata deerɗam julɗo? Fajiraare ma a maɓɓitiri ɗum be shirku nga ɗo. A miilake acci diina Annabi Ibrahim. Haa ɗo man ni a sotti dow tawhidi. Sottugo dow tawhidi man ɗo ɗum sottugo dow diina Annabi Ibrahim, sottugo dow diina Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nder sottugo dow diina Annabi Ibrahim ko mbolwuɗen haa boliiɗe meeɗen caaliiɗe. Haa yimɓe kuudata, haa luuɓe man ton yimɓe ɗon ciirotira caka muɗum. Waane ɗo yiɗaa o yaha yeeso, nganyaandi ɗon haa maako. Ɗume waɗi bo? Ngam on man filan. Filan tan walaa ko waadi ɓe. O yaha haa buudeejo huwana mo, ɓe ciiro on man. Malla ma warta filataa, malla bo huunde nde jogi man ɗo timma, malla bo yaake feere siiri man haa nga yaha nga torroya ɗum haa ɓandu muɗum, haa iyaalu muɗum, malla bo wurto wuro, acca wuro. Noy luuɓe man njarata yeeso deerɗa? Walaa no luuɓe njara yeeso. Nde yimɓe mbi kanum en man estan Allah bo, nder maajum man non yimɓe kaɓa dow borɗe. Noy haɓugo dow borɗe kay? Dow no yimɓe ngoni man ɗon, mbi'a cenda ceede kanum en man, cenda hasbaraaji tasba. Ngaɗen istigfaru haa juulurɗe, janngen Alqur'an. Walaa no Jawmiraawo sanjira en. "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah sanjataa ko woni haa yimɓe, sey to yimɓe man canji ko woni haa ko'e maɓɓe. Ɗum ɗo ɗo en ɗon mbaalori ɗum, en ɗon cuddi ɗum, en canjataa ɗum. Ngaɗen sadakaaji no ngiɗɗen pat, tasben no ngiɗɗen pat, ngaɗen istigfaru no ngiɗɗen fuu, Allah sanjataa en. Ngam ko waɗi man ɗo, hakke Allah manga man nga Jawmiraawo tagiri asamanji be lesdi, kanga man nga yeebaama haa lesdi. Kanjum ɗum wiyete diina Annabi Ibrahim. To en ngiɗi haa Jawmiraawo sanja en kam, lortoɗen ndaarten ko'e meeɗen. Tawhidi meeɗen ɗo laɓɓinen ɗum. Shirku nga ɗo ndaytoɗen nga, nden Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala sanjata en. Ngam to tawhidi nga ɗo kanga man nga laaɓay, hooreejum ma ɗum laaɓay kam, derraaɓe, luttuɗum kam walaa kanjum man no ɗum laaɓra. Ɓii Adama kanko man o lorto o sanja hoore maako, o laarto kuuɗe ɗe o huwata ɗe ɗo. Tawhidi nga ɗo hakkunde maako be Allah nga ɗon laaɓina. To nga laaɓay o lorto o laɓɓitina. Goɗɗo kanum man tawa kanum man ɗo ɗon fila, luumo maako ɗon yaha, Jawmiraawo kanum man ɗo jarribo mo, warta filugo yahata yeeso. Yimɓe ngara haa maako mbi'a, "Dunya hande ɗo sey torano." Ɓe ɓaara be innde torano. Alhaali bo na ɗum torano. Dunya hande sey torano. Malla ma o yaha buudeejo mbiɗen, malla bo ko tullata hallugo ɗo, buudeejo man wona keefeero fay, kuudanɗo ɓe kuli. O dilla haa muuɗum, kanum man ɗo huwana mo. To huwani mo, Jawmiraawo jarribo mo, kadi bo filugo finta. Kanum man ɗon yaha yeeso, o wi'a, "Kay, jonta nan woni kuugal ɗon yaha yeeso." Woɗɓe nder yimɓe bo kanum en man ɓiliri keɓal muuɗum ɗo be fotooji. Goɗɗo waɗa keɓal maako ɗo heɓataako sey to o ɓili foto goɗɗo waloojo kazaajo haa butik maako, malla bo haa mobilet maako, malla bo haa saare maako. Woɗɓe kam ngaɗi ɗum haa cuuɗi mum, derɗiraaɓe. Ko yimɓe ngi'ani gite muuɗum, goɗɗo wara o we'ita tapire maako yeeso foto goɗɗo ɗon dari. Har ɗon o juulata, har ɗon o tasbata, har ɗon o janngata Alqur'an, har ɗon o waɗata dewe maako fuu. To fajiri weeti o yahi luumo, o filay bo o wi'a, "Kay, luuɓe hande ɗo ɗon ɓilli." Doole luuɓe ɓillo, derɗiraawo julɗo. Ngam ɗum ɗo ngaɗɗa ɗum kam walaa no pilda, walaa no barka wona haa filu ma. Filuuji man to haani mara barka ɗo, sey yimɓe lorto kanum en man laɓɓina tawhidi muuɗum hakkunde muuɗum be Allah, njannga diina Annabi Ibrahim ka ɗo, diina annabiijo, kanka kan wiyete ɓii Aadama o rewa Allah. To o rewi Jawmiraawo, o laɓɓinana Allah diina, taa o hawtana Allah shirku ko peetel haa dewal maako. Jawmu deftere o wi'i, "Wa bidhalika amara Allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha." O wi'i, "Wa bidhalika," be bolwaaɗum ɗum. Bi maana ismul ishara, kanum wiyete bidhalika man ɗo, ɗon lorto, ɓe mbi, haa "an ta'buda Allaha wahdahu mukhlisan lahu ad-din." Ndewa Allah feere muuɗum, laɓɓinana Allah diina ɗo, kanjum Allah umri moobgal ɓiɓɓe Aadama en fuu. Ismul ishara man huuci haa ko saali ɗo. Ko wolwanaa ɗum ɗo, caaliiɗum ɗo, kanjum Allah umri moobgal ɓiɓɓe Aadama en fuu. "Wa khalaqahum laha." E ngam maajum Allah tagi ɓiɓɓe Aadama en ɗo. Ɓiɓɓe Aadama en ndewa Allah, laɓɓinana mo diina ɗo, kanjum Allah tagri ɓiɓɓe Aadama en. Jawmiraawo wiyata haa nder deftere maako, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aaya ka ɗo en ɗon jannga ka tum. Jawmiraawo wiyata, "Mi tagaayi ɓiɓɓe Aadama en be ginnaaji, sey ngam ɗum rewammi." Kanjum Allah waddiri en haa dow dunya ɗo. Ko woni rewugo Allah bo, ko wooɗitina mo. Dewe ɗe kuuweten ɗo pat kuuwanen ɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah timmitini haa aayaaje man wiyata, "Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Mi muuyaayi, mi yiɗaayi her ɓiɓɓe Aadama en ɗo risku, bi maana mi waddaay ɓe haa dunya ɗo ngam ɓe niskanmi. E mi waddaay ɓe haa dunya bo ngam ɓe nyamnanmi. Ko ngaddirmi ɓe haa dunya kam, ngam ɓe ndewammi, ɓe ngooɗitinanammi dewal. Kanjum jawmu deftere o wiyata, rewugo Allah, wooɗitina ɗum, laɓɓinana ɗum dewal ɗo, ngam maajum Allah tagiri ɓiɓɓe Aadama en. Kanjum Allah umri ɓiɓɓe Aadama en fuu. Kanjum annabo'en bo pat ewni yimɓe her muuɗum. "Ya qawmi u'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh." Hey yimɓe am, ndewe Allah, walanaa on deweteeɗo ko luuti Allah. Ko woni rewugo Allah bo, kala dewal ngal kuwataa ɗo pat, ngooɗitina Allah her maagal, taa ngaɗa shirku, no shirku kam fuu famɗiri fuu haa dewal man. Ko waɗi en peccinta haala shirku? Ngam jawmu deftere o waddan haala shirku haa ko tammi warugo ɗo. O hollan en ko woni shirku, o hollan en ko woni tawhidi, o waddanan en daliila dow maajum. To en njottake haa maajum, en mbolwanan haala shirku, shirku be geɓe muuɗum, en mbolwanan haala himmiɗinaago tawhidi. Allah ceniiɗo wiyata, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum." Hey onon ɓiɓɓe Aadama en, ndewe Jawmiraawo mooɗon. Bi maana walaa deweteeɗo ko luuti Allah. A rewataa leggal, a rewataa ɓii Aadama, a firlitantaa ɗum dewal. Ɗum ɗo pat ɗum nafataa ma, ɗum torrataa ma. Derɗam julɗo, nafoowo torroowo kam kanko wiyete gooto non. Kanjum wiyete Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o neldi annabo'en. Ngam annabo'en man ɗo ngara kooƴa ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en ɓilotirɗe be tanaa Allah ɗo, ngartira ɓerɗe man haa Allah, piɓira ɓerɗe man be Allah. Kala dewal ngal ummaniiɗa fuu Allah. Kanjum Allah o wiyata haa ɗo, hey onon ɓiɓɓe Aadama en, ndewe Allah. Ndewon Allah bo kanko on wiyete tagɗo. Kanko wiyete tagɗo ɓiɓɓe Aadama en fuu, kanko wiyete tagɗo baabiraaɓe mooɗon artuɓe, maamiraaɓe mooɗon. Ko ngi'oton dow duniya ɗo pat Allah tagi ɗo. Ko waɗi Allah tagi ɗum bo? Ngam annditon manngu Allah, teddungal Allah. Kanjum man ɗum finditina ɓerɗe mooɗon, ɗum finditina fitra mon wiyete tawhidi. Ngartanon Allah, ndewon Allah. Kanjum Allah umri on, kanjum Allah waddiri on haa dow duniya ɗo. Haa Jawmiraawo wolwani, "Wa ma khalaqtul jinna." Ɓe mbi'i ko woni jinnu ɗum, kanjum wiyete ginnawol. Ko waɗi Jawmiraawo inndi ginnawol aljinnu? Ko waɗi Jawmiraawo inndi ginnawol aljinnu ɗo? Ngam en ngi'ataa ginnawol. Kala huunde nde a yi'ataa ɗum bo pat, ɓe mbi'an ɗum jan, huunde wirniinde. Ko waɗi Allah wiiri ginnawol jin? Ngam en ngi'ataa ginnawol. Ko waɗi Allah ceniiɗo wi'i aljanna, aljanna? Fuu ɗum kalimawol man, derɗiraaɓe. Jinnu be aljanna. Ko waɗi Allah wiiri aljanna ɗo aljanna? Ngam en ngi'ataa aljanna, ɗum huunde wirniinde, en ngi'ataa nde jotta. Ko waɗi Allah wiiri aljanna, aljanna? Ngam leɗɗe ɗon mbirni aljanna. Kala huunde wirninde bo pat haa lunga Arabiya, kalimawol janna man ɗo ngol huutinirte. Allah nde o wari o wolwan haa qissa Annabi Ibrahima, aayaaje caaliiɗe mbolwanɗen ɗo, Allah wi, "Falamma janna alayhi llaylu." Nde jemma nyiɓɓi, jemma wirni, nde Allah wari wolwana nyiɓre, nyiɓre bo wirnan babal, Allah wi, "Janna alayhi llaylu." Nder kuuje ɗe bolwanteɗe kalimawol jinnu man ɗo, nder maaje kadi bo woodi ko wiyete almijan haa lunga Arabiya. Ko woni mijan ɗo? Huunde nde ɓii Aadama jogoto, o rentorto konneejo be maare haa haɓre. To konneejo ɓaŋti kaafahi, o faddoro be maajum. Mijan. Nde ɗum reenan mo haa konneejo, ɓe inndi ɗum mijan. Ni kam kalimawol janna ɗo, asli maagol huunde wirninde haa lunga Arabiya. Huunde nde a yi'ata, ɓe mbi'an ɗum janna. Nder maajum kadi bo, woodi ko wiyete janin haa lunga Arabiya. Janin ɗum ɓinngel. Ɓinngel gonangel haa nder reedu daada, ɓe mbi'an ngel janin. Ko waɗi ɓe mbi'iri ngel janin? Ɓe mbi, "Listitarihi fi batni ummi." Ngam kangel man ngel ɗon wirni haa reedu daada maagel. Ni kam asli kalimawol janna ɗo, maana maagol wirnaago. Huunde wirninde e mbi'an janna. Kanjum Allah wi, "Lamma janna alayhi llaylu." Nde jemma wirni, Allah huutiniri kalimawol man. Almijannu, huunde nde ɓii Aadama rentorto haa haɓre, nde nde reenan mo, nde wirna mo konneejo, ɓe mbi'iri nde mijan. Aljaninu, ɓinngel gonangel haa nder reedu daada, nde en ngi'ata ngel, nde ngel wirnake, ɓe inndi ngel janin. Ginnawol nde en ngi'ata ɗum, Jawmiraawo wi ngol aljinnu. Kanjum Jawmiraawo wi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagaayi ginnaaji be ɓiɓɓe Aadama en sey ngam ɗum rewanmi. Ginnaaji ɗum bo ɗum aalamuwa goonga non. Ɗum huunde wirninde nde en ngi'ata. Seyɗan ɗum konneejo meeɗen, Jawmiraawo rentini en. Wiyata, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa." Seyɗan ɗo ɗum konneejo mooɗon, e njogiton mo ɗum konneejo. Ginnaaji ɗum aalam goonga, waajibi ɓii Aadama o nuɗɗina woodi tagaale goɗɗe mbiyete ginnaaji. Haa moodiɓɓe tawhiidi ɓe mbi, to ɓii Aadama o yankiri ko wiyete ginnawol, o nuɗɗinay ginnawol, o hufrake. O wurtake diina Islam. Ko waɗi o wurtake diina Islam? Ngam Alqur'an tabitini woodi tagaadi wiyete ginnawol. Sunna annabiijo tabitini woodi tagaadi wiyete ginnawol. Nden o wara o wi'a kanko o nuɗɗinay ko wiyete ginnawol, to o nuɗɗinay ni o hufrake. Ɓii Aadama sey o nuɗɗina ko wiyete ginnaaji ɗum ɗon, bana Jawmiraawo wi'ata, ɗum ɗon yi'a en her en ngi'ata ɗum, kanjum be zurriya maajum fuu. Ginnawol ɗum, ɗum tagaadi, ɗum yaalino annabiijo sallallahu alaihi wasallama. Annabiijo ɗon naafa jemma, wi'aama haa Batnu Nakhla, nde kanko man o ummi haa lesdi Taif, ginnaaji man ɗi njaali mo, o ɗon naafa haa nokkuure maajum. Nde o ɗon naafa, ɗi ngari ɗi njownjowtiri, ba Jawmiraawo wi, "Kaadu yakununa alayhi libada." Ginnaaji man hakke ɗi njownjowtiri ɗo, Allah nandidini ɗi be daɗɗaaje lare takkotirɗe. Haa ɗi ɓadi, ɗi nesi, ɗi ndo'o dow annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Nde ɗi nani Alqur'an, ɗi kuuci haa yimɓe maaji. Ɗi mbiyata, "Min nuɗɗini, min nani boliiɗe jippiiɗe dow goɗɗo bana boliiɗe jippinooɗe dow Annabi Muusa alayhi salam." Ɗi tokki annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ni kam ginnaaji man ɗiɗo bo ɗi umraaɗi, ɗi ɗowano Jawmiraawo. Bana enen umraaɗen ndewen Allah, ngoɗitinen Allah ɗo, ginnaaji man ɗi umraaɗi, ɗi ngoɗitina Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nder ginnaaji a tawan julɗi ɗon, nder ginnaaji muuminiiji, tokkiiɗi diina annabiijo. Nder ginnaaji a tawan keefeeri, ɗi tokkaaki diina annabiijo. Nder ginnaaji a tawan julɗi, ammaa ɗi ngonay dow laawol goonga. Ɗi ernan ɓiɓɓe Aadama en, kanjum woni kuugal maaji. Ɗi ngeddan Allah bana ɓiɓɓe Aadama en ngeddirta Allah. Ɗum ɗo man pat ɗon nder ginnaaji. Ɓiɓɓe Aadama en sey pinta, tagaadi ndi ɗo bo ndi ɗon, ɓiɓɓe Aadama en ɗon nguurda be maari. Annabiijo sallallahu alaihi wasallama o hokki en balmol deydey no ndentortoɗen sarri ginnaaji ɗiɗo man, be moltaago, lorto waɗa askarji garɗi haa sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallama, waɗa askaruji man, ɗuɗɗina naafilaaji, toro Jawmiraawo, ɗuɗɗina dewe. Ɗo ɗo pat ɗum laabi deenanɗi ɓii Aadama haa ginnaaji ɗiɗo man ɗi o waawata o yi'a ɗum. Nder moƴƴere Allah, Allah nde o tagi huunde nde en ngi'ata, huunde man nde torran en, Allah o waɗani en woodi laabi ɗi kuutinirten haa ɗi ndeena en sarri kuuje ɗeɗo man. Allah wi'ata, "Wal insa", min tagi ɓiɓɓe Aadama en. Ɓe mbi ɓii Aadama inndaama insan. Ko waɗi Jawmiraawo wi mo insan ɗo? "Li annahu fi tabi'atihi yu'anisu ghayrahu." Ko waɗi Jawmiraawo wi ɓii Aadama insan? Ngam ɓii Aadama wowwotiran be tanam. Na bana kuuje luttuɗe. Tagaale goɗɗe foti kanje man ɗe nastindirta be huunde kasaare. Amma ɓii Aadama nde nastindiran be laral bana muuɗum, kanjum Jawmiraawo mo insan. Mu'anasa ɗo ko woni asli man haa lunga Arabiya, wowwotirgo be goɗɗo. A jotto ngewtida be maako, carwotira be maako, kanjum Jawmiraawo wiyata ɓii Aadama insan. Allah tagi ginnaaji be ɓiɓɓe Aadama en, ɓiɓɓe Aadama en ngam ngara ndewa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ngoɗitina mo, kanjum o tagi yimɓe, kanjum o umri yimɓe. Ɗo wiyete dammuɗum, derɗiraaɓe. To Jawmiraawo muuyi en jokkan luttuɗum darseere man haa darseeje meeɗen garanɗe. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A asaweeje caaliiɗe, deerɗiraawo ƴami no ko laarani ngal wuttudu windugo suurawol Yusuf, goɗɗo winda ngol yara, ɓii Aadama winda ngol yara. En annda nufayeeji waɗooɓe ɗum kam, footi goɗɗo o waɗa ɗum, masalan, ɓe mbi'a ngam ngol hokkan laamu. Goɗɗo to windi suurawol Yusuf, kanum man yari, kanum man ɗo laamoto, ngam annabi Yusuf laamake. Woɗɓe boo mboɗori suuratu Yusuf, ɓe mbi'i: "Kay, taa ɓada suuratu Yusuf kam, taa jangu ngol, taa windu yar ko nandi e maajum, ngam to a jangi suuratu Yusuf ni subaani sooje'en ngaran kooƴe." Ngam annabi Yusuf kanum o maɓɓaama haa dangay. Laabi ɗiɗo man ɗiɗi pat ɗi ngonaay dow sawaab. Ɗi ngonaay kanji man ɗo dow laawol goonga. Windugo ngol yara walaa haa tawaa, asli bindi ɗo walaa haa ɗum tawaa. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o windaay o yari. Sahaabo'en ɓe mbindaay ɓe njari. E non luttuɓe nder taabi'iin'en kanum'en man boo mbindaay njari. Sey haa yoga wari haa yoga luure. Woɗɓe nder moodiɓɓe ɓe mbi'i, to bindi bindaaɗi man kanji man ɗi laatake ɗum inde Allah, ɓii Aadama o windi Aayatal Kursi masalan, o windi Falaqi, o windi Naasi, kanjum man kam dagoto o winda ɗum o yara ɗum na, walli dagataako? Woɗɓe nder moodiɓɓe tawhiidi ɓe mbi'i, haa ɗo man luural pe'i ngal hakkunde sahaabo'en annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Woodi yoga sahaabo'en kanum'en man dagni ɗum, yoga sahaabo'en kanum'en man ɗo kolli kanjum man ɗum bid'a, ɗum waɗataake, ngam annabiijo kanum man huuwaay ɗum. E ko wi'etee dammu ɗum man kam kanjum man ɗum bid'a, ɗo wi'etee konngol caahi ngol. Ngam konngol annabiijo kanum man ɗo, to waraay annabiijo o huuwi huunde kasaare, koo ɓii Aadama moy kanko man o huuwi nde, kayre man nde laatataako ɗum sunna. Huunde nde ɓe luuraay haa muuɗum, ɓii Aadama to huuwi nde kayre man ɗum shirku kam, ba windugo kuuje masalan katummeeje ko nandi e muuɗum, winda ɗum yara, kanjum man kam ɗum shirku, hawtango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. E non walaa haa tawaa boo ɓii Aadama, kanko man ɗo o jangataa suuratu Yusuf. To o jangi Alqur'an o yaali Yusuf ni o diwa ɗum, ngam to o jangi Yusuf o nastan dangay, kanjum man ɗum tawaaka. Aayaaji Allah bee hadiiseeji annabiijo kam, kanjum waddata moƴƴere, kanjum waddata barka, naa kanjum loowata ɓii Aadama kanum man ɗo haa dangay ko nandi e maajum. Ɓii Aadama o jangan suuratu Yusuf, o janga ngol bana tanaa maagol haa suuraaji Alqur'an. Suuraaji Alqur'an ɗo en kooƴataa suurawol kaza on ɗo mbi'en kutiniren ngol, sey to en keɓi daliila dow maajum. Suurawol Baqara ɗo ko waɗi mbi'en jangen ngol? Ngam hadiiseeji ngari dow maagol. Ngol reenan goɗɗo. Suuraaji goɗɗi boo ɗon haa nder Alqur'an bana Qul Huwa. Kankol man ɓii Aadama jangan ngol. Annabiijo wi'i ta'dilu sulusa Alqur'an. Ngol fotan bee tataɓel Alqur'an. Suurawol kam en kooƴataa jogite'en ɗum sey to woodi daliil laaɓɗo wari dow maajum. Ammaa suuraaji luttuɗi ba Yusuf man, suurawol Izaa Waqa'ati, suuratu Yaasin. To Allah Ceniiɗo muuyi en tammi wolwugo dow haala mas'ala Yaasin, ngam yimɓe ɗuuɗɗini ƴami dow maajum. Woodi hadiiseeji garɗi dow Yaasin. E noy kanji man diina laaranta ɗi, en tammi fecingo dow maajum haa darseeje tammiiɗe wargo. Dammu ɗum man kam suurawol Yusuf windataake yare. Goɗɗo o janga ngol ba o jangirta ɗum, ba o jangirta Alqur'an. Walaa ko haɓɓanta ɗum ko ɗume. En ɗon toro Jawmiraawo kanum man o foonda en, o riska en nanko haala tokko ko ɓurata wongo haa haala maajum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. أرقني البعد أيا أمي، والنار بجوفي تكويني. يرتد الصوت فلا مر.